Hih lai munah a hi thei pen i biakpa Pasian in ah hong kimusak kik ahih manin ah, a masa penpen in ah i biakpa Pasian min phat masa in, i biakpa Pasian in cidamna ludamna hong pia bek tham loin i pumpi mahmah tawh hih lai munah Pasian bia thei cidamna ludamna i Pa Pasian in hong pia ahih manin ah tua i Pa Pasian min phat behbeh lai ang. A nihna, kei hih lai munah tuni-in ah kong din theih nadingin ah hun hong pia ahi Sia Piang tungah zong ka lungdam hi cih tua gen nuam ing. Nial mawk leng a dai za di bupi sungah ka min a san tawh kigelh zeza dih ciang a, in ah, a man tua hi leh nial lai mawk leng nang na zat kei leh na zi hi ci lian mawk ai ciang a, tua i zi tang man a ei mai din kei kai kei leh i theih na pen a hi ciangin a ci-in ah tua, Tua teng nih maw ci-in ah Sia Pasian tung leh Sia Pa tungah lungdam mahmah ing cih tua hong gen nuam ing ei. Tua khit ciangin ah tuni zong leng lai zongin ah lasate kei bang nuamsa lua, Sia Thang Tawngte nupa bang pai hial hiam ci-a ka et et phatphat leh i sam ken la na siam lua maw ci-in ah, tua ciangin ah den a Mangla bang i theih sunsun Hooper Gospel Singer teng pai hiam ci khong, guitar te pawl hiam ci-a ka et et leh i mel theite mah na hi in. Tua lungdam mahmah, Pasian in i kipawlna hong cidamsak semsem in ah, a thu tawh ahi zongin ah, a la tawh ahi zongin ah, ei sung pan ahi zongin ah, mundang pan ahi zongin ah, i kitangsak hun hunin thang pia ding mi hong puak ahih manin ah tua zong Pasian min phat lai ang. Khaile thu tampi tak i gen sam hangin ah Pasian kammal sungah lut ning. Tuni ka lungsimah ka ngaihsutsut ciangin ah bang gen leng hoih ding hiam cih ka ngaihsutsut ciangin ah Zo hang mah, hang lai phot lai ning in, keimah mah zong kisatsuan nadingin ah hang lai ning cih khat ka lungsim sungah om in ah, John a lian 6 a neu 60 pan, John a lian 6 a neu 60 pan 67-na hi inteh. Ka thulu ding ahih leh bang hangin Jesu Khazih nungzui ka hiam cih hi ding hi. Lai Siangtho hong sim ning. A nungzuite nangawn un hih thu a zak ciangun, hih thugen haksa lua hi, kua in zui zo ding ahi hiam, a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in hih thu ah a nungzuite phunna thei ahih manin, hih ka thugenna in note hong lungkiasak ahi hiam? Mihing Tapa ama omna ngei-ah a ciahtoh kik a mu hi le uh cin bang na ci ding uh hiam? Nuntakna a pia thei pen Pasian Kha hi a, mihingte hih theih bangmah om lo hi. Keimah hong gen thute pen nuntakna a hong pia thei tua Kha thu ahi hi. Tua hi napi-in note pawlkhat in amah um, note pawlkhat in na um kei uh hi, a ci hi. Jesu in a kipat cil a kipanin kua tengin ama thu um ding a, kua tengin amah lehpei ding cih thu theikhol hi, theikhol, thei khin zo hi. Tua ciangin Jesu in, ka Pa in a hih thei dingin bawl kei leh ka kiangah kuamah hong pai thei lo ding hi, ka cihna thu pen hih thu hang mah ahi hi, ci-in a gen thuah lai hi. Hih bangin a thugenna hangin a nung a zui a thu ngai mi tampi tak, mi tampi tak kilehkik in Jesu nungzui nawn lo uh hi. Tua ahih manin Jesu in a nungzui 12-te kiangah, note zong na ciahkik nuam mai uh hiam, a cih ciangin cih hi ding hi. Amah, note zong na ciahkik nuam mai uh hiam, cihna panin ah bang hangin Jesu Khazih nungzui ka hi hiam cih i ngaihsut dingin ah thulu kong teel hi. Jesu in ah a nungzuite tawh kithuah, a nungzuite tungah na lamdang bawl, amaute mit muh mahmah dingin ah zong bawl in ah, hi mah ta se leh hih a lian 6-na i sim ciangin ah mi tampi takin amah na na taisan in, a nungzui, tua bangin ah mi tampi takin a taisan khit ciangin a nungzui 12, ama i saptuam ngiat 12-te kiangah zong, no zong hih bang mah inah na paikhia nuam, nong taisan nuam mah uh hiam cih kammal ahi hi. Tua sungah i gen ding thu thum om a, Jesu Khazih bang hangin a nungzui ka hiam cihna i i gen suk nading ah, mi zuih manin zui ka hi hiam cih ngaihsutna khatna i lungsim sungah i ngaihsut dingin ah kong kuang hi. A nihna, gilkial dangtak manin ah Jesu zui ka hiam, ka haksat mana Jesu a bia, ka haksatna teng paikhiasak ding deih mana, ahih kei leh ka vai teng a lem theih ding lunggulh manin ah Jesu a nungzui ka hiam cih i kingaihsut ding deihna hi. A thumna, genthei haksatna panin ka suahtak nop man ahi hiam, ka haksatna panin ah Pasian in hong lakhia thei ahih manin ah ama nung tua hangin ah a zui ka hiam cih hih nam thumte i lungsim sungah i ngaihsut ding kong zawn nuam hi. Jesu, dena ka cih mah bangin Jesu zong mi tampi takin ah hih lai John a lian 6na i sim ciangin mi tampi takin ah na na zui hi. Khatna, mi zuih manin zui ka hiam cih a khatna i gen nuam hi. Hih lai mun sungah a lian 6na a neu 2na en hi lehang bang na kimu thei hiam cih leh, Jesu in cinate damsakin na lamdang lianpipi a bawlte mi tampi takin mu khin uh ahih manin mi tampi takin Jesu nung a zui uh hi ci hi. Na lamdang a muh uh ciangin ah mi tampi takin Jesu nung na zui hi. A damsakte tawh, a damsak lote tawh, tua bangin ah na na zui uh hi. Cina damsak a gentehna in ah John a lian, hih a lian 5 a neu 5na, a neu 5na panin ah 9na khawng i sim ciangin ah zong tua bang mah in ah kimu thei hi. Na lamdang Pasian in ah mi sina, si luangin ah a om numeite a kipan mittaw khebai tampi takte na na damsakin, tua bangin ah ama i na lamdang bawlnate a muh ngeingai uh ciangin ah mi tampi takin ah Jesu nung na zui uh hi. Jesu nungzuihna sungah, hih lai mun sungah, hih John a lian 6na sung i sim ciangin ah zong Jesu a taisan mi tampi takte lakah, a taisan mi tampi takte lakah zong mi zuih manin ah a zui a pai mi tampi tak, tampi tak om ahih manin ah zong amau a na taisan uh zong hi kha thei ding hi. Hih lai mun i sim ciangin ah zong bangci dia, Jesu in ah mi 5000 an a vakna i theihsa hi a, 5000 i cih pen, a 5000 i cih ciangin ah pasal, tua laitakin ah pasal tengteng a kisim hi a, Lai Siangtho hilhciante le mi pawlkhat in ah a gen uh ciangin ah, a pongpi na hi leh 20000 panin ah 20000 mihing lompi maw, ci nei, mihing lompi, 20000 panin ah 25000 bangin amah a zui tua hih a lian 6 i sim laitakin ah ama nungah a zui luailuai uh ahi hi. Ahi zongin ah dena i cih mi tunga piang na lamdang a muh man uh ah zong amau pawlkhatte in Jesu nung na zui, amau mahmah tungah zong a piang na lamdang hangin ah zong a zui zong om ding hi. Tua khit ciangin ah Pasian in a sap ngiat, Jesu in ah ama nungzui ngiat dinga a sap 12-te in zong a na zui ahi hi. Hih lai tu hun ciangin ah zong ei nuntakna, Tapidaw nuntakna sungah zong Jesu i zuih dan kibang lo thei ding hi. I nuntakna sungah bang hangin ah Jesu zui ka hiam cih tuni-in ah ei mimal kim khat ciat in i nuntakna sungah i kingaihsut ding tua hong theisak nuam ka hi hi. Mi zuih manin ah a zui ka hi hiam? Mi pai manin ah biakpiakna khawng a pai ka hi hiam? Ahih kei leh mi kikhop manin ah a kikhawm, Jesu nung a zui, biakpiakna a zui kha i hi hiam cih zong tuni-in ah a thakin ah i kingaihsut ding kei a kipan mimal kim hong hanthawn nuam ka hi hi. Tua bang ahih kei leh i zuihna, Jesu nung i zuihna a man kei a ahih leh, hih mi tampi takte mah bangin ah haksatna, gentheihna ahi zongin, ei deih bangin ah Jesu in hong piansak loh, ahih kei leh ei deih bangin ah i nuntakna ah i geelna bangin ah hong pian loh ciangin Pasian nung zong kizui lo kha thei ding a, ama nung kitaisan kha thei ding hi cih tua a kitheisak nuam i hi. Tua ahih manin ah mi zuih manin ah a zui hi lo, mi pai manin ah a pai hi lo. Pasian a tel ngiat le a thei ngiat, a sin ngiat, a thei kha ngiat, ei mimal mah manin ah a mu nuam ngiat, a sin nuam ngiat, a thei nuam ngiat in ah Pasian nung a zui, Jesu nung, Jesu a tel nuam ngiat, a thei nuam ngiat in ah amah a zuite i hi ding tua a kitheisak nuam le a kizawn nuam i hi. Nihna ah, gilkial dangtak manin Jesu a zui ka hiam? Jesu i biakpiakna ahi zongin ah, Jesu i nunna, i zuihna, i tapidaw nuntakna mahmah zong tuhun ciangin ah zong khat veivei hih bang, bangci dia, Pasian nung i zuihna hangin ah, tapidaw i suahna hangin ah i ma khawng a kihong pah ding, i vai khawng a lem pah ding khawng khat veivei kisa kha thei hi. Gilkial dangtak man, tui duh man in ah a zui i hi kha hiam cih zong i kingaihsut ding a nihna kong theisak nuam hi. Hih John a lian 6, a neu 26na sim hi lehang zong Jesu in ah na na gen hi. Jesu in amah a mantakin ci lehang, ka na lamdang bawlte na muh uh ciangin kei hong um a hong zui na hi kei uh a, an na kham takun na nek uh manin a hong zong na hi bek uh hi, ci hi. Jesu in a nungzui dena ka gen mi 20,000 pan 25,000-te i nuntak zia, a zon amau i nung a zuih zia pen na tel mahmah hi. Na gil uh kong vahsak man, thupha kong piak man, note kong hotkhiat man, tua manin a kei nungah hong pai in a hong zui na na hi uh hi, ci hi. A thu ah i simsuk ciangin ah Jesu in tawntung nuntakna an tawh vantung panin a hong pai, kei pen vantung panin a an hing cihna a man a na gen ciangin ah tua a nungzui, mi zuih mana a zui le na lamdang a muh mana a zui mi pawlkhat in sang zo loin ah na na phunsan in ah tua bangin ah na na nial uh hi cih kimu thei hi. Jesu nung na na zui nawn loin ah na na taisan uh hi. A nungzuite mahmah zong tua bangmah in ah telham sasa in amau ngaihsutna bang a Jesu a pai hi lo, amau ngaihsutna bangin ah tua Jesu in ah na na lampih lo ci ding hi a, na na kalsuanpih lo ahih manin ah hih bangin ah amau a na nungtolh in ah na na taisan uh hi cih kimukhia hi. Hih thu i gen ciangin ah zong ei tapidaw nuntakna sung mahmah, ei mimal sung, ei mimal nuntakna mahmah zong i kingaihsut ding ka deihna zong ahi hi. Nungzuite zong Jesu in ah ama i thu, lungdamna thu a man taktak amau i nuntak zia ding le van panin ah pai in ah amah tua nuntakna an a pia dingin ah a pai ahih lam a gen ciangciangin ah tua a mipite in ah na na sang zo lo hi cih kimukhia hi. Tuhunte zong tua bangmah in ah ei Khristian tapidaw Jesu nung a zui mi tampi tak zong tua bangmah ahi hi. I nungzuihna pen khat veivei i nopsak man, i nopsak nop man, ahih kei leh i haksatna pan, i gilkial, i dangtakna, i zawnna, i ngauna panin ah Pasian in hong honkhiat khak leh cih bangin ah ngaihsutna tampi tak zong om thei ding hi cih a kitheisak nuam i hi. Ahi zongin Jesu i nungzuih taktak i zuihna sungah ahih leh tuate sangin a thuk zaw a Jesu mah telin amah mah tel ngiat a, ama i hong cihte, ama i hong thupiakte zui a, i nuntakna sungah ei cih sangin ah ama cihnate ah i kalsuan zawk ding tua a kideihsak i hi hi. A tawpna ah, a thumna ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh gentheih haksatna pan suahtak nop man in ah Jesu nung a zui i hiam cih a thumna kingaihsun ding. Jesu leitungah hong vak laitakin ah hih Israel mite, Jews mite pen mite khutnuai-ah a om uh ahi hi. Suakta nuam, bangci dia Pasian in gam pia, a gam sungah om un ah, ahi zongin mi i khutnuai-ah om uh ahih manin ah suahtak ding pen a lunggulh le a lamet uh ahi hi. Zong mihing hihna tawh zong hanciam in ah a kalsuan uh ahi hi. Jesu hong pai ciangin ah a na lamdang bawlin misite thosak in ah, tua ciangin ah na lamdang khebaite, mittawte a kipanin ah damsak in na lamdang tampi tak a bawl ciangin ah amau i ngaihsutna, ei, hih hong pai Jesu mawk pen Lai Siangtho sungah a kigen, eite a ding hong honkhia taktak ding, hih hong uk kumpi ahi, Gentile kumpite sung panin ah hong honkhia ding Pasian prophet taktak khat hi mawk lo ding uh a hiam ci-in ah amau i ngaihsutna maw, amau ngaihsutna tawh na na ngaihsun in ah na na lau hi cih kimukhia hi. Tua pen koi tengah kimukhia hiam cih leh John a lian 6 a neu 14 panin ah 16 kikal sim le hang kimu thei hi. John a lian 14, John a lian 6 a neu 14 panin ah sim hi le hang. Jesu na lamdang bawl a muh uh ciangin, tua lai-a om mihonpite in, leitungah kamsang hong pai ding a kici pa pen hih pa hi taktak hi, a ci uh hi. Mihonte in thatang hat thu tawh kumpi in amah a koih sawmna thu Jesu in a theih ciangin mualtung lamah amah guak a kihemkhia hi, ci. Hih lai mun sungah zong amau i deihna ci ding a, amau i deihna tawh kumpi dinga, Jesu pen kumpi dinga qualify sa mahmah uh suak ve maw, na lamdang bawl in ah, tua hi ciangin ah kote kumpi ding. Kote kumpi ding hong hi in, our kingdom come, ei kote lamet ukna, Pasian ukna pen hong zang in, hong hi in ci-in ah amau na na thatang zawhna, mihing thatang hatna tawh Jesu pen kumpi dingin ah na na koih uh hi cih kimukhia hi. Ahi zongin ah Jesu in ama i kumpi lam ding le amau i deihna bangin ah a lam ding hong pai lo ahih manin ah na na kihemkhia hi. Mihing ci le sa tawh hanciamin a om uh ciangin Pasian i deihna hi lo ahih manin ah tua amau i deihna bangin ah na tangtung lo hi. Tua bangin ah Jesu in ah na na pelhkhia in ah, dena ka ci ahi, no i cih pen hi nai lo a, kei cih, kei cih, bangci dia, na lam kei cih, kumpi gam pen hong bawl ding, hong lam ding ka hi a ci zaw ahi. Ama i, mihingte ngaihsutna le ama i geelna a kilamdanna hih lai mun sungah kimu thei hi. Mihingte na hih le bel, tua a mipite na hih le bel, a na lamdang bawlnate, mite tunga bawlnate hangin ah amah pen qualify sa mahmah in ah kumpi dingin ah thatang in ah na na suang uh hi cih i Lai Siangtho munah teltakin ah hong gen hi. Ahi zongin ah amaute i lamet ahi lo, kha lama kumpi gam Pasian in lam ding ahih manin ah aman tua gamah na om theih nadingun ah keimah in ah an ka hi hi ci, an lum ka hi hi ci maw? Tua ama i lamna gamah a lut theih nadingun ah an i nek loh phamawh, na nek loh phamawh na hi, ahih manin ah tua ding hi zaw hi. No i deih kumpi ci le sa deihna hi kei zaw hi ci-in ah tua nuntakna an, nuntakna thu tawh kisai a gen ciangin ah a mipite in za thei vet lo in ah amau deihna tawh na kitukalh ahih manin ah Jesu sang zo loin nialin a na taisan uh hi cih kiphawksak nuam i hi. Hih lai mun sungah Jesu in ah Mate lian 6 a neu 9-na panin ah 10-na sim leng i theihtheihsa hi a, vantung a om kote Pa aw, nang, na gam mate, nangma gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah zong hong kicinsak ta hen ci-in ah aman a na gen ahi hi. Ama gam ahih leh ei i deihna le mihing ci le sa tawh kibang lo a, tua gam a pen aman mihingte i deihna kumpi bangin ahi lo zaw-in ah kha lam ahih manin ah aman tua bangin ah eite nuntakna zong i thunget ciangin ah i zat ngei ahi Mate lian 6 a neu 9-na sungah zong na na hong gen hi cih kimu kei hi. Hih lai mun sungah i gen nop in ah bang hiam cih leh, hih nungzuite in zong amau ci le sa deihna tawh Jesu pen na na zui in, amau ci le sa deihna tawh Jesu pen kumpi in ah na na thatang sawn, na na thatang koih nuam uh hi. Ahi zongin ah tua bang dingin ah Pasian hong pai lo ahih manin tua munah Pasian in na na nial a, Pasian i gam ding ahih leh aman Pasian i deihna i nuntakna sungah, i nuntakna tua Pasian gam pen ei mimal ah kha a nuntakna sungah lam masa phot ding hi uh teh ci-in ah aman hong na gen hi cih tua a kiphawksak nuam le a kitheisak nuam i hi. Hih i genna tungtawn panin ah Jesu bang hangin ah a nungzui, Jesu Khazih nungzui ka hiam cih i genna sungah i zuihna ah hih nungzui mi tampi takte mah bangin ei ci le sa deihna tawh kituakin lamenin i zui a i hih leh Pasian kha lam sungah ei Pasian deihna tawh kigamla semsem ding hi hang a, i nuntakna sungah Pasian i deihna, Pasian minthanna kimu lo ding a, nungzui tampi takte mah bangin ah Jesu kitaisan ding hi cih tua hong theisak nuam ka hi hi. Hih Jesu nungzuihna sungah Jesu in ah ka nungzui mite in ah amau i singlamteh pua ding na ci hi. I singlamteh pua in ah i nuntakna sungah Jesu nung i zui ding ahi hi. Tua hi leh i singlamteh pua in ah Jesu nung zui ding a cih ciangin i Tapidaw nuntakna pen a nuam den kei ding zong hi lo ding hi cih zong tua zong i phawk ding kisam hi. Hih tua sungah bang hiam cih leh Pasian i deihna, ama i deihna, mate, Thy kingdom come, nang i deihna bang hi zaw hen. I nuntakna sungah, i mimal nuntakna sungah ko ci le sa i deihna sangin ah nangma deihna hi tawntung ta hen i cih ding tuni-in ah hong phawksak nuam le hong theisak nuam ka hi hi. Ei ci le sa deihna bangin ah i hanciamin ah i kalsuanna Jesu nung i zuih leh hun khat ciangin ah hih nungzui tampi takte mah bangin ah Jesu nung kizui loin amah kitaisan a thei ding hi cih tua hong gen nuam ka hi hi. Jesu nungzuihna sungah Pasian deihna bang i nuntakna sungah piang ta hen i cih theih kim ciat dingin ah i biakpa Pasian in mimal kim khat ciat i nuntakna sungah thupha hong pia hen ci-in ah tua teng tawh hanthotna kipia hi ni. Lungdam le Topa thupha cing hen.